गर्भ दे अंदर मठोंदा दिक्खी-दिक्खी पसोंदी ऐ। जिस शरीर दी खूबसूरती गी बनाए रक्खने लेई उस ज्हारां जतन कीते दे होंदे, उसगी उबड़-खाबड़ होने पर शीशे च दिक्खी मुस्कांदी ऐ। वाह वाह। जिसलै क्या बात है। ओह्दा मठोंदा शिशु ओह् अंदरा दा लत्तें दियां मारदा ऐ, तां पसोई-पसोई सारें गी सनांदी ऐ, "एह् दिक्खो, इत्थै मारेआ, इत्थै मारेआ, दिक्खो किन्ना जोरै मारेआ।" केह् लत्तां खाइयै बी जेह्की पसोऐ, जेह्की खुश होऐ, ओह् मां गै होई सकदी। क्या बात है, क्या बात। ओह् मां गै होई सकदी, बस मां। मां ओह् ऐ जिसदे लेई जिसलै दुद्धुआं बच्चा अपनी तोतली आवाज च मां, मां, मां दी रट लांदा, तां ओह् सकून दिंदा जेह्ड़े कुसै गीतकार दी कलम, कुसै संगीतकार दा संगीत जां कुसै महान गायक दी गायकी बी नेईं देई सकदी। मां सरलता ऐ, मां सरसता ऐ, मां सैह्‌जता ऐ। तां गै जिसलै कवि जां गीतकार मां पर किश लिखने लेई छड़ा मां दा स्मरण करदा, तां ओह्दी दार्शनिकता ते बौद्धिकता दा भार अपने आप उतरी जंदा। ते ओह् बच्चे दी सरलता च शायद इʼयै गै लिखी पांदा, "तू कितनी भोली है, तू कितनी अच्छी है, प्यारी प्यारी है, ओ माँ, ओ माँ।" मां ओह् ऐ जेह्ड़ी पिता गी पिता होने दा एहसास दिलांदी, जेह्दा अंश ओह्दे गर्भ च पलदा होंदा। जिसलै पिता मां दे उब्भरे दे ढिड्ड उप्परा कपड़े गी हटाइयै उसगी अपनी बाहीं च भरियै अपने असीम प्रेम कन्नै चूमदा होई अपने कन्नै कन्नै अपने अंश दी कनसो जन लांदा ऐ, ठीक ऐ, तां अपनी पूर्णता, तां दिव्यता दी इक निक्की नेही झलक पांदा, जेह्की उसलै पूरी होई जंदी ऐ, जिसलै अपने नवजात शिशु गी डरदे-डरदे, कंबदे-कंबदे हत्थें च लेइयै अक्खीं चा औंदे अत्थरुएं गी रोकियै अपने गलै कन्नै लांदा। मां ओह् ऐ जेह्ड़ी महान ऐ, पर फ्ही बी ओह् अपने जींदे जी इस विशेषण गी अपने कन्नै निं लांदी। की? की के विशेषण कुतै-कुतै अहंकार दा सूचक ऐ। ते एह् अहंकार मां गी उसी अपने कलेजे दे टुकड़े गी घोटियै कलेजे कन्नै लाने शा रोकी सकदा। आहा, वाह। ते ओह्दे मां होने उप्पर प्रश्न चिन्ह पाई सकदा। वाह वाह वाह। मां ओह् ऐ जेह्ड़ी इन्नी भोली ऐ, जिसलै ओह्दे नवजात शिशु गी ओह्दी गोद च पाया जंदा, तां अपने अस्तित्व गी भुल्ली जंदी ते इक आपूं ञ्याणा बनी जंदी। अपने ञ्याणे गी खडाल समझियै कदें ओह्दे निक्के-निक्के कोमल-कोमल हत्थ दा स्पर्श करदी, कदें पैरें गी चूमदी, उसी दिक्खी-दिक्खी आप-मुहारे हस्सदी ते आसे-पासे दी हर चीज गी भुल्ली आप-मुहारे ओह्दे कन्नै गल्लां करदी ते आस करदी जे ओह्दा फुल्लड़ू उसगी कोई परता दे। ठीक ऐ, भोली एह् बी भुल्ली जंदी जे ओह् परता नेईं देई सकदा। ओह्दा एह् भोलापन एह् दसदा ऐ जे ओह् मां ऐ, बस मां, तां गै मां ऐ। मां ओह् बी ऐ, मां ओह् बी ऐ जिसी मां दे ढिड्डै च गै मां खुआने शा पैह्लें मारी दित्ता। ओहो, वाह वाह वाह। एह् नमां जुग ऐ, मानो असीम प्रगति दा जुग। हर प्रगति इक कुर्बानी मंगदी, पर मां दी कुर्बानी एह् प्रगति नेईं, दुर्गति दी। ठीक ऐ, मां चाहिदी तां मां गी बचाना पौना, की के मशीनां शायद बच्चे पैदा करी लैन, पर मां नेईं पाई सकदी ते ना गै मां बनी सकदी। ठीक ऐ, किश लोक इसगी हिमाकत समझदे न, पर अज्ज एह् उद्घोष जरूरी ऐ जे मां ईश्वर कोला बी उप्पर ऐ, की जे ईश्वर दे होने पर प्रश्न चिन्ह हैन, पर मां दे होने पर कोई प्रश्न चिन्ह नेईं। दरअसल मां दा होना इस गल्ल दा सूचक ऐ जे ईश्वर ऐ। अगर मां नेईं तां ईश्वर नेईं, पर शायद मां गी ईश्वर बी नेईं आखी सकदे, की जे मां बस मां ऐ, छड़ी मां। क्या